Temaşekerdoxê ma yê erciyayê ekrananê Çarpel Medya ra dem baş şima rê, şanê şima weş bo. Ez Enwer Yilmaz, bi programê Vîr û Vînayîş vernîya şima de ya. Emşo zî programêko bîn de ma vernîya, verê şima de yê. Ma emşo nêweşîya korona ke heme dinya girewta binê tesîrê xo, ma nêweşîya korona ser o qisey bike. Emşo doktorê ma, meymanê ma yo, doktorê ma yo ercîyaye, birêz Şemsettin Koç. Emşo meymanê ma yo. Sek şima pêro zanî, nêweşîya korona heme dinya sek mi va gurêta bin tesîrê xo. Ez zehf derg nêkerî, ez birêz Şemsettin Koç ra ez vajî ti xêr amî programê ma. Xêr mîyon de, aygê ma temaşa kên, ez silom û hurmetê xo yîn rê pêşkeş kena, ez vona şon yîn weş ib. Xoca, nika ti zî doktorêk î, no war de fikrê to semedê ma zaf zaf muhîm î, yanî hem ma wazenê zonayîşê to ra tespît bikerê, hem zî semedê ku to xo zî, to ena nêweşî vîyarna û ez namê xo heme heskerdoxanê xo ra ser ez vajî, tor tor zaf derbasî bo, to xo zî ti ena nêweşî to gurêt, ena nêweşîya korona 14 roj, te xeylî wext nêzdî 10 roj ti nêweşxane de ti mendî û 14 roj ti binê karantîna ra mendî û şikir ti ena nêweşî ra xelesîyayî û ti êro mîyonê ma de yê û ti verba ma de yê, ma to dir qisey kenî. Xoca, ma çi ra dest pê bikerin? Nika nêweşîya korona nêweşîyêka newe nîya, verî zî tarîxê dinya de wext ma winên, sey ena nêweşî xeylî, yanî nêweşî dem dem vecîyaya orte û bîya sebebê merdişê henzaran însono, belkî mîlyonon însono. La sera 2020 de ma pê hesîyayê ke şaristanê Çînî Wuhan de êna yo nêweşîyêk vecîyawa, nameya nêweşîya koronaya newe, Covid-19. Û ewil zehf, yanî dewletê dinya nêgurêt cidî, yanî roja ma ya ewro de peraya heme dewletanê dinya de. Yanî cayê ku nêşîya ci nêmenda. La dim ra, yanî welatê ma ra bigîr, pêroyê dinya de ena nêweşî vila bîya û êro bîya sebebê merdişê 750 henzar merdimo. Û xeylî merdimî, bi milyonan merdimî zî û ena nêweşî pê kotî. Ez ewil wazena ma çi ra dest pê bike? Yanî ti mar binêke tarîfê ena nêweşî bikirî. Yanî ena nêweşî raşta ci çi ya yanî? Çi tewir yo nêweşî ya? Eke vîrusê korona yo RNA vîrusî ya. RNA vîrusî, yanî tedavî, mesela ay terpîn, aşî binê daha zehmetî virazîyena. Ina vîrusê korona, tabî, korona qey vûn korona, ser vîrusî yo tac est. Ay tac ra vûn korona, semêd ay korona kelîmesî zî ay ra, se koronavîrusî mesela, ma zon ki 2003 Çîn de SARS vîrusî se koronavîrusî. O wext dor 6 aşm dewam ke, se Erebîstan Siûdî de ay deve, deve peyda bên. Ay zî vûn MERS vîrusî. MERS vîrusî daha giron seyr ke. Dor se ra 30, 35 merdim ayg nêweşî girot merd. Labelê ena dem ki dewam ke, cid ma qedîye orta ra. Eke na vîrusê korona, ha, tonê ke gerçekten zehmetî vîyerena. Ena vîrus konca ra vejîya? Ma zon ki ena vîrus Çîn, bajarî Wuhan vejîyê. Oja heywan bi jiyan kên, monên, ay reşên, ay ra milet nêweş bî, o şonda vila bî dinya. Eke home orte ki ena vîrus şewşewik ra çî bîya, însono ameya. O cud ma zî ena vîrus, wext, tabî, yo nêweşî wexta ki dest pê ke, gerek ki welatê oja û a bînî zî dinya, rêxistinê ê dinya ê sihetî gerekî onlemê xwu bigir û aya vîrus vila nîbir, aya wext de mudahale bik û onlemê xwu bigir, gor ayê çî bik. Labelê ma vînen ki hem welatê Çîn ina onlemê xwu nîgirot, hem jî aya dinya rêxistinê ê dinya ê sihetî, wext de onlem nîgirot. Cud ma bî vila û aton û eke ma umeyê tîya. Xoca, nêzdîbîyayîşê rêxistinê teşkîlatê weşî, sihetî ê dinya, ma va ê welatanê bînan, ma va çendêk gurê cidî, çendêk nêgurê cidî, ma ane ser o zî ma qisey bikerê. Ez wazena binêk, mesela, sek ez zona ma vonî grîp, yanî diştar mesela. Ma de êna yo çî esto, ma von diştare. Yanî wext, mesela, to xwu zî to tecrube kerdi. Wext en virus peren merdim, vêren merdimî. Merdim çi hîs kenî, semptomê seyî vejênî orte merdimî de? Eke ena vîrus, tabî, sinî însonon nîweş kena, fek ra, zînc ra û çim ra, yanî etya de mukoza esta, et ra vila bena, ena vîrus zafî zî cîgero, piş ra zaf hes kena. Wexta ki nîweşî aya vîrus ço girot, dor 2 roj û 14 roj de nîweşî peyda bena. Ina nîweşî bernî de yo halsizlixê razena. Cuduma her ci ço dejon, yanî mi vat însan ki ço mengene ra vejon. Çunkî ê her ci ço ina dejon ki ço nişkon hereket bik, nişkon ra. Cuduma hêdî hêdî qixi virazîyon. Cuduma hêdî hêdî adir ço vejîyon. Cuduma artık ina vîrus wexta ki pişê merdim nîweşî ke, sê zatûre nîweşî ke, cuduma vücudu sîtokîn est. Ay sîtokînu kena aktîf, û ay sîtokîn aktîf bî cara, tehlîl ay gwînit, ay benzîyet. Ay ra pê artık hêdî hêdî piş zarar dûna piş. O cuduma artık, mesela zafî înson nîweşîyê piş, wexta ki pişê ço zarar dî, ço nefes nişkon bigir. Zarar dî, saturasyon oksijen zaf bön kem. Cuduma sistemik etkiyê virazîyena, o cuduma ay ra ço merg virazîyon. Tabî, perspiyaj mesela kerem ke. Hoca, yanî derheq en virus de, yanî hetê tedbîrî, mesela dewletî xo gore qismêk dewletî tedbîr gurêtî, qismêk dewletî tedbîr nêgurêtî. Ti kî vonî en virus binêk mutasyon, yanî xu bedilneno, ca ca ferq virazîyeno. Mesela to gore kamcî qita de, mesela Amerîka, Asya, Rojhilato Mîyanîn, yanî ma zî qismêk ma yê mîyon Rojhilato Mîyanîn. Yanî to gore en virus kom ca de hîna xidar û kom ca de binêke sivik şino, yan zî sebebê ey çi yo? Ya eke, tabî, vîrus, mi va ya RNA vîrusî ya. RNA vîrusî, mesela grîp vîrusî, nezle vîrusî zî her wext mutasyon bena, xwu bedelnena. Eke ina vîrus hatanî eke, yanî teşhîs sinî bîya se bön, sinî çî xwu be mutasyon bön nîbön, hatun eke dinya hema enê fêm nîkerd. Semedayê önlem hatun eke nişkê bigêr. Mesela ser terpîn, ser aşî de xebat esta, labelê ena vîrus tam nomeya fêmkerdiş nişkê hatun eke viraz. Semedayê, yanî ena vîrus etkîyê sinî bena, mesela îmûn sîstem merdimu hol nîyo. Mesela, se tay nîweşî esta. Mesela, ay nîweşîyê tansiyon, qelb, nîweşîyê şeker, nîweşîyê velgo, kronik böbrek yetmezliği ma von. Nîweşîyê kanser, ay ki nîweşîyê piş, tên nîweşon, vîrus, îmûn sîstem, yanî zaten îmûn sîstemî kêm a, semedayê daha zîyad zarar dona merdimo. Ena mesela bölge bölge nî îmûn bu zaf bîyo kêm, mesela Ewropa, ma vaj Îspanya nîweşî, Îtalya nîweşî zaf zarar da merdimo. Îngiltere zaf zarar da merdimo. Semed çinê? Çünkü oca jiyan merdimo ziyed o. Mesela jiyan Türkiye dor 70, 75 o, oca 80, 80 ra ziyed o. Dolayısıyla extiyar insan zaf est. Aya nîweşî en zaf exto zarar dona. Ay we zaf îmûn sîstemê yî kêm dona zarar dona. Dolayısıyla ay welaton merg zaf bi. Qey zaf bi? Semedê enê zaf bi. Extiyar daha ziyade. Hoca, mesela to va, mesela ena nêweşî merdim tikî înson est nêzon nêweşî, yanî qet fehm zî nêkenî. En qismêk, mesela, vûn ciwanî, tutî, ciwanî, ay ki yaşê yîn orte û ay ki emir yîn pîlî. Û xura mabên cinî û comêrdon de zî ferq esto. Semedê ku comêrdo de şimitişê cara û sobîna çî zêde yo, yanî merdim onên hûmara mergo de comêrdon de binêk zêde ya. Mesela to va kesê ke extiyarî, ayk nêweşîyê yîn ma va kronîk esta, ay, yanî çi hêf ke ma ayno vînî kenî, xura dinya de ayk merdî, hema vaja sera 70, 75, ayk emrê yîn binêk pîl o. Û qijî, tutî ena nêweşî vîyarnenî û benî weş. Yanî axir zirar nêdon qijo. Qij zî xura siba rojê ma yê. Yanî seba ma her însan qîmetê xwu esto, her însan qîmetê yî gird o. La qijî çîk nêben qijo. La êna zî vonî, mesela qijî û ciwanî vîyarnenî, yan zî en vîrus gênî, la xeyera yîn çinîka, haya yîn çinîka en vîrus o yîn de. La semedê ku kon mîyon însono gêrenî û benê sebebê merdişê ê însonon bînon. Yanî no war de Tirkîya, mabê welatê xwu, Bakurê Kurdistan û Tirkîya. Mesela welatê ma de to gore potansiyelê nê vîrusî senîn o û rewşa ma nika senîn a? Eke wexta gena nîwe, vîrus kot con merdimo, her merdim id nîweşî nikena. Mesela dor sera 30 merdim, sankî hîç vîrus, mata vîrus nibîyo, vîrus nigirota, îna vîyarnon. Sera 50 merdim iz bulxuyên, mesela halsizlixî binê taya, dej yê tayo, adir yê, yanî binê mesela sera 50 iz îna vîyarnên. Labelê sera 20 nîweşîyê yî tam belirtî vîyarnên. In sera 20 ra zî sera 4, sera 7 iz nîweşîyê piş virazena. Eke tez va, ina nîweşî en zaf cumêrdo o. Yanî ez vona dijmên extiyarûn a, dijmên cumêrdûn a. Cumêrdûn qey muhtemelen îlgê yew piş esta, îlgê wî cigera se in çî esta. Çünkü wexta ki piş zarar vînir, saturasyon oksijen zaf bön kön. Ciger zarar vînir, aya vîrus daha ziyad zarar dona pişê merdim. A bîn iz eke qij wexta ki ciwan, hama pişê yin newe ya, sağlam a, yo zarar nîdîyo. Muhtemelen semedê inê nîweşîyê qijon de daha tey etkî kena. Semedê inê merg ya da çîyo yoğun bakım monên daha kêm bena. Yanî ena vîrus dijmên pişê merdimî ya. Wexta ki piş eger verce ra zarar vîrse daha ziyad zarar dona merdimo. Enê zî extiyar Hoca, yanî tu fêm ke nîzana. Veng to ma gurêt, hoca. Binêk ge-ge veng şin û yen û problemê teknîkî virazên û la ma to weş fehm kenî. Û xoca, çî zî esto, mesela ena xebata derzîne. Nika ena nêweşî en jojane bi derzîno û derzînê pêrbûn, yanî hetî tib de êna vonî. Bi înan yena vinarnayîş û astengkerdiş. Mesela dinya de ti daha weş zonî nêweşî, xeylî nêweşî, mesela sê hepatît, sê nêweşîyon bîno û sê AIDS, mesela o z nêweşîyêka xidar bî. En pê derzîno amê vindarnayîş. Yanî hetêk ra ma zonî kî ma yin zînî fehm kerda dermanê ena nêweşî heta ki, yanî ma, heta ki ma bieşkî ena nêweşî ra bixelesî, gerek yo derzîn bêr peydakerdiş. Nika xebata derzîn zî ma zon, yanî derzîn, yanî ceribnayîş, yanî ca de derzîn nêna meydon, heywanon ser, însonon ser ma ve eno ceribnenî. Rûsya çend roj, welatê Rûsya ra çend roj yo beyanat ame dayîş. Rûsya vona ma derzîn tescîl kerda. Heta serekdewlet Rûsya Putin va mi kêney xo ser o zî mi ceribnaya. Dim ra Almanya va nê, va mimkun nîyo, va ancax 2021 de, destpêkê 2021 de ma bieşkê derzînêk. Yanî en hetê Almanya binê xebataya esta, o ku ma vînenî. Îngilîstan û Rûsya û çi estî? Amerîka zî xwu gore. Yanî Amerîka en vîrus yo, çîyo ku xirab yo, îmtîhanê ku xirab da, hem hetê sosyalî ra, hem hetê nêweşî ra. To gore derzîn mimkun a, yanî yan zî mîyon çi wexto de û kamcî dewleto ra do bêro peydakerdiş? Eke mi va ke ena vîrus rena vîrusî ya. Terpîn yiz binê zehmetî ya. Gerekî weş xebat biyor kerdiş, gor aye terpîn biyor orta. Semedî ne, mesela dor, eke ena vîrus ocax ra nat hesta. Ocax ra nat nîweşî virazîyana, dinya di vila bîya. Labelê bi dor hêşta şivîyert, haton eke yo encam name girotiş. Hey demek ki zehmetî ya, yo çîya. A bîniz eke dinya dor, yanî zaf înson nîweşî vîyarna. Dor 230 milyon înson ena nîweşî mîkrobîye girot. Eke zarar pîl do merdimo. Eke ena terpîn het aborîya, eke ena terpîn sinî zarar da aborî dinya, terpîn ra menfaat, rantî zî est. Yanî ena terpîn kum lez vejse, het aborî ra encam weş kên. Semedayê îna yo yarış esta. Îna yo yarış esta. Labelê ma tarîh de îna onîyen. Eke dinya de en zaf ay ki welatun demokratîk, ay ki welatun merdimu, merdimatî ra hes kên, het deger merdimu zêdo, ay ki welat daha zîyad azad, het îlim ser ver şî. Yanî wexta ki het îlim ser ra ço ver şûr, xebatê terpîn iz daha weş şina. Semedayê haton eke het Ewropa xebat het sihet ra weş kerda. Wexta ki îlim ver şû, aver şû, yin daha zîyad etkî esta. Labelê mesela yo wext ome Tirkîya va ma vira terpîn virazên. Eke Rûsya vûna, labelê ma onîyen binê tede yanî zurî zî est, xeletî est tede deger însonu, wexta ki deger însonu zîyade gorayê ti het îlim ser yo terpîn virazîyen. Sankî etkî aborî daha zîyada îna hasîyonî, mesela het Rûsya ser. Ama haton eke xebatê terpîn hesta. Mesela dest pê kerd, îşte Ewropa dest pê kerd, Amerîka dest pê kerd, ser însonu ra yo xebat virazên. Haton ser însonu ra to yo xebat niviraz, to encam yo nişkon bigir, a bîniz ço terpîn nişkon berz pîyasa. Semedayê xebat dewam kena. Labelê zafî welatî ay îlim ser aver şî vûn, zaten im ser terpîn zehmetî ya, zor a. Ama ma nêzon, ina vîrus hatun tedavîye yê çinê se vila bena, zarar dona însonu, mutlaqa yo tedavî bêr orta. Inîz en weş terpîna, hatunê ki terpînit encam ki weş, encam ki semed merdimatî, semed merdumu amu orta, hatonê ke çin yo. Tamam. Birêz Şemsettin Koç, nika ma zî mesela aşma qanûna 2019 de ma va destpêkê ena serra newî, serra 2020 de en vîrus hînî hêdî hêdî Çîn ra vejya û vilê hemi dinya bî. Eke mi êr yo xeber wende, Wuhan de mesela û şaristanê Hubei, yani o eyaletê Hubei de Çîn de tedbîrî ameyî sistkerdiş. Yani tabî şarê ujê dîqat ken. Çünkü ma zon Wuhan de yo trajediyêk virazîya, a trajedî vilayê hemi dinya bî, la yo karantînêka giron nîya ro Wuhan de, Çîn de. Ana xeber de vatên Wuhan vîrus vilê hemi dinya kerd û yî eke kêf ken. Yani ma va yê plajo de, binêk, yani rewşa yîn binêk rehet a, yani înson ujê binêk bî rehet e. Tabî ena xeber, sernamê ena xeber binêk yo yarî bî, yani esprî bî. La hetêk ra zî raşta cî wexto ku ma ownênî welat sê Çînî, ma va Asya de, o qiteyî het Japonya, ma va Kore, yani yîn binêk vîrus kontrol kerdo. La cayo sey Ewropa de zî ma va yo trajediyêka pîl ameyî cuyayîş. Ma zon wazîyet Îtalya, onca Îspanya, mesela nê merkezan de zaf giron şîyêne. Nê welatî destpêkê çî de, adar de, wesarê de tedbîrê xwu binêk kerdî sist, la tam nêkerdî sist. La ma onîn uca de yo kontrol esto. La wexto ku ma onîn Tirkîya, Rojhilat û Mîyanîne, mesela Amerîka, Brezîlya zî mîyon de, uca wazîyet binêk cîya yo. La ma wext bûn welat xwu, ma de zî aşma Hezîron ra nati tedbîrî ameyî sistkerdiş. O wext însonî zî vatên, muheqeq en vîrus hîn bîyo kemi, ma va veyveyî, tazîyeyî, her çî ameyî serbestkerdiş. Seferî ameyî serbestkerdiş. O wext zon mabên bajaron de seferî ameyîbî kêmkerdişi. Û amnon vatên vîrusî beno kem, Tirkîya de êna nêbi. To gore ena meseleyê normalbîyayîşî, yanî ti hukmat ra vaj, hukmat von her çî ma raşt kerdi, ma raşt zî kenî. To gore êna ya? Birêz Şemsettin Koç, ez vona, enê zona veng mi şi ci, nêşi ci, sankî yo çîyeyî de, kamerayî de, hetê teknîk de problem virazîya. Birêz Koç, vengê mi yeno to? Vengê mi nêşino ci, ma bewnî, ma newe ra bikir ci. Nika ma komca de mendibî, ez binêk tira vonî özet, ez îzah bikerî qiseykerdiş ma, sohbet ma de çi meseleyî serî ma qisey kerde. Birêz Koç de yo hetê teknîkî ra yo problem virazîya. Beno ku înternetê ey şi, beno ku ceyranê ey şi. Çunkî karo ku ma kenî karê ku teknîkî yo. Ma înternet ser ra ma weşanê xwu kenî. Û ma çi bikerî? Ez binêk sey özet ez çi bikerî, ez îzah bikerî. He, înternetê ey xalîba şîyo. Ez çi bikerî? Ez binêk özet bikerî, ma çi ser o qisey kerdî? Ma di hîrê meseleyî serî qisey kerdî. Meseleya yewin, en vîrus senî îcad bi, kamca de îcad bi û senî vilayê dinya bi? Birêz Koç va, xwura en vîrus heywanon ra, sek zanistî, ma va kesê ki îlim de eleqedar benî, doktorî, heme eynî çî vonî. Û vonî heywanon ra vîyarto însono û uca ra vilayê heme dinya bîyo. Birêz Koç, ez texmîn kena newe ra ame. Birêz Şemsettin Koç, veng mi yen to? Veng ti yen mi, qusur mewni, yanî nîzona mi ra nî, şima ra ve nîzona. Belkî înternet ra, înternet. To persa mi weş fom ke ya ez newe bikerî persa mi? Mi persê ti weş fêm ke. Eke, yanî be, îster nîweşî bena. Welatê ma de. Eke îster nîweşî bena, îster yina çî bin, gerekî welat îna bûn. Eke yo, gerekî miletê yin zonayê a di gerek ser merdimî hereket bik. A bîn sîstem, yanî tekilî, yönetim û milet weş bib. Gerek yewbînû bawer bik gor enê hereketê orte eşkon çîyo weş peyda bik. Eke wexta ki vîrus newe virazîyê, eger dikê ena dinya ena hal nîbîm. Ma zon ki en zaf nîweşî li ku semê çinê bî, umre bî. Mesela dinya umre zîyaretî zaf o. Labelê wexta ki nîweşî umre ra ve însonû girot, o cud ma şî welatun xu, eger ay welat önlem nîgêr, ina nîweşî Türkiye yo dî aya wext, yo dîne mesela ay çît, ma vaj milletvekilî est, bürokrat est, ay bîn est, şî welatun, umre Arabistan ome, hîç yo îzolasyon nîgirot, yo tecrîd nîbî. Direkt hemen çî bî. La verê welatin zonayê, welatin demokratîk, welatin azadî, welatin îlim tede öz eynî çi, seke önlem girot. Önlem en verlî çina kun? Yo karantîna virazon. Wexta ki yo rîsk, nîweşî, yo grûb id bî, yo herem id bî, yo karantîna, ayê gön karantîna, nîweşî niverdon vila bib. Ma vûn enê karantîna, vî welatun ma d karantîna zaf nîbî. Welatun Ewropa d karantîna binê daha weş çîke. A bîn îzolasyon ma çîke. Wexta ki nîweşî virazîyê, înson bî nîweş, gereke aya nîweşo ay însonun bîra îzole bîk. Îzole, yanî binê dîr vê girotiş. Dor 3 heftê, eke 14 rojî vuna ma, dor 3 heftê, dor yo aşm gerek îzolasyon çî bik, îzolasyon viraz. Ma vînen ene bî, ene ez nîbî. Tecrîd, çîyo tecrîd zaf, mesela ay gî nîweşî rîskê merg öst, mesela sê extîyaru, sê kanser, sê, ma vaj, tansiyonî nöst, şekerî nöst, ay nîweşîyê bînî esta. Gereke ay tecrîd bik. Ortam ra dîr bigêr. Labelê ma onîyen ina yo çî bî? Nîbî. Mesela welatun Ewropa d, wexta ki newe dest pê ke, ina çî nişke bigêr. Semêd ay zaf înson merd. Labelê cud ma hîn fêm ke nîweşî, fêm ke ina vîrus çinî vila bena, gor ay önlem girot. Înson çîkên, gor zonayê ra, gor tekilê sîstem û tekilê gel ra daha weş yo bawerî evnûn esta, gor ay hereket kên. Labelê welatê ma çi esta, eke sîstem gor merdimû gerek hereket bik. Ma onên sîstem semêd merdimû hereket kena, ma zafî cara ma onên semêd merdimû hereket nikena. Semêd mentalîtê xwu hereket kena, semêd zîhnîyet xwu hereket kena, semêd aborîyê xwu hereket kena. Gorê ayê önlem xwu weş nîgirot. Eke ma vaj yo vîrus ome, aslında aya vîrus gerek ki nîweşî nûk çira dor 3 aşm wext lazim. 3 aşm gerek ti olağan Birêz Koç, ez vona uncî çi, înternet ma de problem virazîya. Nika birêz Şemsettin Koç behs kerde, problemê teknîkî virazîyenî, yanî çîyo ku weş ser behs kerde. Welatê ma de, Ewropa de merdimêk nêweş konu, 3 aşm o înson gên teqîb. Yanî tiya de von se, von nêweşxane ca çin o. Xwura belkî birêz Koç newe ra xwu biresma, ma no war de û zî semedê ku doktor o, ma fikrê ey zî ma bigêrê. Nika mesela cayê sê Diyarbekir ez nimîne bidî, yan zî Riha. Merdim şino testê, merdim pozîtîf vejîno. Merdim ra von wela nêweşxane ca çin o, û testê to zî pozîtîf vejîyo, xwu rê şo kîye 14 roj xwu bigêr karantîna. Merdim şin kîye kon karantîna, yanî xwu xwu ken weş. Yanî hetê dewlet ra, ma va hetê xizmetê weşî ra yo weşkerdiş, yo polîtîkayeka sihetî çin ya. Ena polîtîka îflas kerda. Yanî Tirkîya de ena yo wazîyet esto. Û merdim şino 14 roj moneno, vono ez bîya weş xwu ra. Îcab nêkeno hîn çî bikero. Yanî mantiq êna virazîyo. Yanî 14 roj ti kîye de bimoni, xwu ra ti benî weşi, a dî to rê oxir o. Hînî şo mîyon şar de bigêri. Xwu rê şo veyve, xwu rê şo tazîye, xwu rê ti se ken, xwu rê şo kar xwu biker. La zanist vanî, zanistî yanî, merdimê îlmî vanî ke ena nêweşî, semê ena nêweşî, semê merdimêk 3 aşm karantîna lazim o. Yanî beno ke 14 roj badê testê to negatîf vejîyo, la o vîrus mîyanê leşa to de bimano û 10 roj badê ci, hefteyêk badê ci o vîrus newe ra vejîyo orte. Ara dewletanê Ewropa de se kenî, teqîb kenî, vanî ma to vera nêdanê, wextê şinî kîye zî, kîye de zî to teqîb kenî, yanî to kontrol kenî. Nika Tirkîya de wext aşma adar de eno vîrus vejîya orte, sîstemê weşî de va ma tedbîrê xwu gurêto, nêweşxaneyê ma, cîhazê ma, doktorê ma. Xwura o wext semedê ku en doktoro çi bikerî, motîve bikerî, vatêne doktor qehremanê ma yê, nêzona çiyê ma yê falan. Û tabî en prosesê çî de, prosesê nêweşî de yo meeş zêde nêda doktoro. Ay doktorêk nêweş konî şinî kîye tedawî, meeşê înan ra perê onî birnenî. Yanî ena yo çî zî vejîya orte. Û heto bîn ra ma va doktor madem qehreman û madem esker û komutan o, ti gerekî şêrî kîyê ey ra, ti ey bigêrî, ti biyarî nêweşxane, ti berî. Ena yew çîk çin o. Mi pê çimê xwu mi dî, merdim doktor şin nêweşxane, ma ez û o piya ma kotî otobus, ma yek bînî persîn, vat şin ça? Va ez şina nêweşxane. Ya mi va ena qîyamet, qey servîse şima çin ya, nênî şima kîye ra nêgênî? Va nê. Ena yo çîk çin o, ma xwu pê îmkonon xwu ma şin yen. Çimkî doktorêk demê mesela hema zî semedê ku tedbîrê xwu bigêro, beno ku texsîyeyî çin ya, doktor texsîyeyî çin ya, pê îmkonon xwu şino nêweşxane. Yanî o doktor ma va aşmêk de 2,5 milyar normal, 3 milyar eger pereyê tirkan, mesrefê î şino, en demê, en pandemî de 10 milyar pereyê î şino. Yanî mesrefê î qat qat bîyo zêde. Dewlet en mesrefî ana ca, nîyana ca. Yanî heqêk nêdona ca. Ez bî nêweşo sere, ez a bayê, hetêk ra zî ez a bayê birêz Şemsettin Koç, çimkî fikrê î semê ma zaf muhîm î. Ma tam amê meseleya esasî, meseleya Diyarbekirî serê. Pandemî zaf vila bîyo. Diyarbekir de, Riha de, bajaranê Bakurê Kurdistanî de zaf zaf zêde vila bîyo. Û her roj cayo sê Diyarbekir de 600, 700 merdim testê hîn pozîtîf vejîyên. Yanî en merdimî ma zonî testê hîn pozîtîf vejîyê. La bi hezaran merdimî hê mîyon şarî de gêrenî, şinî veyveyan, şinî tazîyeyan, şinî marketan, ena nêweşî ha leşa hîn de la xebera hîn çinîka. Merdim esto, ez xwu şinasnena, ez zî pers kena ti seyîn weş, wela ez nêweş, ez grîp bîya, ez çend roj o, ez hal mi çin, ez a kîye de. Xeyr o, ti qey nêşî nêweşxane? Vano ez çi şina nêweşxane? Ez şîm test mi korona vej, o wext mi yatirmîş kenî, yanî ez nêzona mi teqîb kenî. Nêşino. Von ez kîyê xwu, nêweşîya xwu bivîyarnî. O merdim şino market, şino başqa cayan, a nêweşî vîyarnen sobîna merdiman. Sek mi va roja ewilî seferberî îlan bibî. Seferberî îlan bî, nêweşî amêne teqîbkerdişi, la en 2-3 aşmon peyînon de, yanî qîmet nêweşon korona zî nêmend. Yanî von ya yo çî zaf zêde bûn, qîmet ra zî kono, înternet ser o zêne esprî estî. Raşta cî, nika a roj Diyarbekir de ma şahîd bî, merdimêk vîdeoya xwu onte zerê otobus de, va ez şiya nêweşxone, testê mi pozîtîf vejîya û mi ra va şo kîye, wela nêweşxane ca çin o, nêweşxanê Diyarbekir de. Va ez a nika erebe de û merdim maskeyî zî çinîka, nêweş korona, va ez şina kîyê xwu, ez se ker, mi ra va şo kîye. Yanî şin kîye teqîb çin o, ambulans çin o orte de. Yanî şarê ma terkê mergî bîyo. Bakurê Kurdistanî de hetê dewlete ra şarê ma terkê mergî bîyo. Cara şarê ma ra vonê, şima mirenî, şima se kenî, bunên îş xwu. O êro zû mijdon dano, vano îşte serekomar mi petrol dîyo. Yanî derd şar xwu ra çare nêdîyo, rîyê bêeleqedarîye yan rîyê bêxemîye înan ra. Her roj însanî mirenî, însanî perîşon benî, însanî bêçare yî. Însanî nêzonî se kenî, vernîyê în de çi esta, hetê madî ra perîşon î. Û birêz serekomar vano mi petrol dîyo, ez mijdan dana şima. Sera hema, sera 2000 û ez nêzona çi de. Yanî mijdan to derzîn dîya, ena mijdan a. Eg to pîzê şar xwu kerd mir, ena mijdan a. Eg to meseleya însanon xwu sey meseleya Kurd, sey ez nêzona demokratîk bîyayîşî, azadî, weşî, yanî mijdan ena ya. Nika doktor zî mesela însonêko qîmetin û mîyanê sîstemê weşî de xebat keno, problemê înan zî zaf î. Mesela doktor vanî ekîpman çinî, ekîpmanê în zaf kêmî, ama vajî çinî. Û ma va yo ekîpman 2-3 roj danê xwu ra. Û problemî bînî ma va hetê hûmara doktoron de, hûmara personelan û weşîyon de problem esta. Û ma 2 roj vercî pê hesîyê 5000 melayo gên, melo newo gên. E, tamam, melo bigêr la tîya de felaket esto. Ez bawer kena doktor Şemsettin Koç hadre yo, ma ey de bi qisey bikerê. Birêz Koç, vengê mi yeno to? Hem şu înternetê ma de binik, ez uzrê xo wazena şima ra, înternetê ma de binik problem esto. Ara birêz Şemsettin Koç, ez texmîn kena înternetê ey de problem esto. Birêz Koç, vengê mi yeno to? Ma binêna bayê ey ma vindere. Diyarbekir de îro, mesela ez Diyarbekir numîne dona, Bakurê Kurdistan her ca de eynî problem esto. Nêweşxane, yo fotoğrafa nêweşxaneyî îro vecîya keyepelan de, sîteyan de. Yanî nêweşxaneyî heme dekerdeyî. Yanî çilayê nêweşxaneyan pêro akerdeyî, nêweşxaneyî heme dekerdeyî û nêweşxaneyan de ca çin o. Yanî Diyarbekir de, cayê sê Diyarbekir de, cayê sê Riha de nêweşxaneyan de ca çin o. Yanî îzolasyon, tedbîr senî beno? Eger ti nişkî en vîrus kontrol bikerî, nêweşxaneyan to ca çinî yo. Eg şar ho mîyonê perîşonî de, ti tedbîr gênî, başqa çareyê to çinî yo. Yanî veyve, yanî veyvekerdiş karê aqilî nîyo. Yanî veyve de tutî yenî mîyon, têhetî, ma va cinî yenî, comêrdî yenî, govend kay kenî. Yanî veyve de, yanî her veyve de mi gore belkî 100 merdim vîrus kon. Her veyve de 100 merdim vîrus kon. La veyve serbest ya. Hema zî veyve serbest ya. Walî Diyarbekir va se? Walî Diyarbekir va, wela ma tedbîr korona gurît, ma va hele çik vejîyêne orte. Va veyveyan de çi esto? Govend amo qedexekerdiş, yasakkerdiş. Yanî ma va hele vano se, yanî veyve kok ra qedexe bike, la se beno? Nika yo zanayîşêk ame, von Batman de 3000 test vînî. Yanî îdayêk esta, 3000 test vînî. Temaşekerdoxê ma yê erjayî. Ena îdaya skandalêko hetê weşîye ra, hetê polîtîkaya dewlete ra skandalêko zaf zaf pîl esto. Yanî en skandalî siba roj miheqeq en skandalî vecênî orte. Miheqeq roj yena ay doktorî ke nêweşxaneyan de wazîfe kenî, ê doktorî do qisey bikerî. Însanê ma vanî, ma bawerîya xwu bi însananê xwu anî. Vanî ma şinî nêweşxane, ma ra test ma gênî, vonî tu koronayê xwu şo kîye, nêweşxane de ca çinî yo. Diyarbekir de hîrê roj nêweşxane de test nîyame kerdiş. Yanî test çinî bi. Nika nêweşxane dekerde yo, ca çinî yo. Nika Homa nêkero ma nêweş bikî, ma nêzonî ma se kerê. Yanî hetê zanayîşî ra. A bînî zî yeno şima vîrê, heyetê zanistî. Heyetê zanistî, yanî tirkî tira vanê Bilim Kurulu. Hukmat çîyo ku weş kerd, heyeta zanistî naro. Heyeta zanistî ra ê zanayê amê têhet, fikir da hukmat. Yanî hukmat her çiqas zî fikirîn tam nîyar ca zî, o wext fikrê înan derbas bîyêne. La nika ena heyet, yanî mesela şima xwu bi xwu muhasebe bikerê. Vere cû her şew televîzyonan de ê merdimê zanayê hişyarî dayêne, qisey kerdêne, rayîr mojnêne însanan. Nika ê însanî tasfîye bî. Nê însanî hetê hukmatî ra tasfîye bî. Hînî vengê nê însanan nêvecîyêno. Û nika çi esto? Yanî tenya televîzyonan de vanê, mesela îdayêka bîn esta, nê çî skandalî, yanî merdişê gonê însonon ra muhîmêr çik çin o. Eger yo dewlet nişkena gonê însanan bipawo, yanî a dewlet dewlet nîya. Mesela vano Batman de hewt merdimî beşa lezgîne de, beşa ceewnayîşê giranî de semedê ku dore pawitêne merdî. Yanî ca çinî yo, nê însanî pawenî ki çi bikerî? Nê însanî pawenî ki nêweşxane de ca bivînî, nê însanan ra hewt merdimî, îdayêka muhîmî, mirenî. Merdim a roj televîzyon de vano, çî sosyal medya de vano, vano dadîya mi ca çinî bi, ma ra va wela ca çinî, xwu şenî kîye, vûn ma şî kîye, dadîya mi vûn merd. Yanî îxmalêko zaf zaf pîl o. Ya tabî ma waştêne birêz Doktor Şemsettin Koç zî ma rê nê çîyan îzah bikero. No het de hem semedê ku ey bi xwu zanayîşê ey esto, ey bi xwu ena nêweşî vîyarnaya. Yanî û semedê ku zanayîşê ey esto ma waştêne, he. Birêz Koç ame, ma têkilîya ma şî, vengê mi yeno xoce? Vengê tu yon ya, yanî suc mi nîyo, qusur mi me, demek ki en azından înternetê mi ra problem esto. Mi ti çinî bî, mi binek zanayîşê mi pare kerdî, yanî mi nika xoce Diyarbekir de, ti Diyarbekir de wazîyet senî vînenî? Mesela vûnû Batman de hewt kesî semedê ku beşa ceewnayîşê giranî de, yoğun bakım de ca çinî bi, dore de bî. Hewt kesî dore de merdî yanî. Ca dor nîyameye înan. Yanî Batman, Riha, yanî to gore, Eke ez, tabî, eke vatişê mi binek kem ben, ez hêt sîstema ay encam ez yorum bik. Eke sîstem zafî hêt aborî ra onîyena, ortam. Semêd ay, mesela normalde mi va ki 20 aşm ma lazım. 20 aşm ten o karantîna te enin bikir, nîweşî te eşken binê bikir. Labelê Türkiye dîna yo çî çinîya, zafî zurî, hêt aborî ra hereket kin, goya en tecrîd, îzolasyon, ma vaj karantîna îşlemî kin, labelê semêd vîrus nikin, semêd milet bixapîn. Îna problem pîl est. Hatun, eger sîstem inê nîzon, Hoca, unca ez vona înternete virazîyeno. Semê aya ma nişkên fikranê ey ma bigêrê. Yanî ma bewne, newera ma xwu ge bide. Yanî ma binek vîrus tarîf kerd, mi waştêne en esas mesele halê ma se beno. En rojon peyên de vîrus vîla bîyo, hetêk ra zî ma va dewlet bêxem a, însanan de eleqedar nêbena. Yanî îdayê pîlî estî, ma eno zî birêz Şemsettin Koç de pare bikerê. Û hetê teknîkî ra problem virazîya. Nêbi ma heftêna zî ma eşkenî ma qisê bikerê, ma fikranê ey bikîrê. Tamam. Hevalî vanê ma hînî biqefelne, ma programê xwu biqedne. Belê, temaşekerdoxê ma yê erjîyayê, emşo ena nêweşîya xidar, nêweşîya vîrusê korona, janê korona ser ma birêz Şemsettin Koç kerd meyvan. Hetê teknîkî ra problem vejî, ma qismêk fikrê ey ma guretî, ma fikrê ey ra îstîfade kerde. Û sek mi va meseleya esasî, meseleya vilabîyayîşê vîrusî, meseleya tedbîran, sistkerdiş û a bîn zî meseleya muhîm Teşkîlatê Weşî yê Dinya. WHO tira vûnîn, mesele muhîm û no proses de îmtîhanêko senî da, eşka dewletan îşyar bikero, dewletî goşdarîya înan kerdî yan nêkerdî, na zî zaf muhîm a. Çunkî teşkîlat va maske îcab nêkeno, dim ra vejîya orte kî maske ganê merdimî xelesneno. Yanî gerek teşkîlat vejî, özrê xo biwazo. Yanî dinya, çunkî ti êna teşkîlat heme dewlet pere danî to, ti xebat kenî, ti nişkenî milet xelet çi bikerî, yanî kanalîze bikerî. A zî muhîm bî. Yanî nê bi heftêna ma eşkenî, çunkî en vîrus belayêko pîl o, ma tim vanê ma hem xwu hem welatê xwu ma bipawo, ma derdorê xwu bisevekne, bipawe, ma dîqet bikere, ganê ma her çî ra muhîm o. Û no vîrusî wa sema însanetî, ma waştê kin dewletan re dersêk bido dewletan, la dewletî derse nêgêno. Yanî dewletî ama kî vîrus beno sist çî, kerdananê xwu verînan kenî, dewam kenî. To dî şer, to dî operasyon, to dî kerdenê bînî he, ca de dewletî dest pê kenî. Yanî merdim fehm keno ke ê dewletî eno vîrus ra yo çî nêgo, yo dersi nêgirewta. No zî problemêko pîl o. Û ma no hefte şima ra xatir bazi, semedê ku şima ma temaşe kerde, ma şima zaf zaf sipas kenî, teşekkür kenî. Hewtêna programêko bîn de ma vera şima de benê, xatirê şima xêr û weşî de bimanê.